Awle, vawiin hi ni 22 June 2026 a ni a, hei tunah hian Reiek tlang kan chuan mek a. Reiek tlang hi Lei Eden Thar Lalram rorelna kipui number 7 neitu Patluangana, ziaktu leh neitu dawngtu Patluangana lallai thing leh hnehna thing a lo phunna hmun a ni a, hei tukin zingkarah kan nupa in kan han tlawh ve a. Chuan nikumah khanin ram pata leh hnam lungphum 1984, 85, 86 kuma kum 3 chhung an lo buaipui a kha. Thu ziaka a lo dah angin hun lo tlan leh turah heng hi la lehlin vek tur tia Patluangan a lo dah a chu. Nikumah khan July, August, September thla 3 chhung khan kan zo ta a. A pasarih, a hma pasarih a kha hnuai lamah dahin pariat kha ram pawn ami pawh, ram chhung ami, ram pawn lam ami pawh Zoram lampang kan hawi tir ta vek ta a, lehlin a ni ta a. Chuan hei tun kum hi a kum 40-na chiah a ni ta a, 86 kumah khan kum 3 chhungin, 84, 85, 86, kum 3 chhungin. Chuan vawiin niah hei, helai Reiek tlang hi englo Serchhip 2024-a ka chhoh khan Chawngpuinu khawthlir Lunglen tlang aṭang khan April thla khan ka zuk thlir ve a, ka lung hi a ti leng em em mai a, jail-a ka la luh hma khan a nia. Chuanin a hnu lawkah jail kan han luh khanin tlai khat chu April thla tawp lampangah Reiek tlang lampang tukverh kan hawng a, Reiek tlang hi lo lang ruih mai a, Ailawng tlang te, Reiek tlang te. Vawi leh khatah hian keimah nunah hianin hla a rawn tlan a, hnam zai thuthlung dawng reng hian min ring si lo, oi ka nu e, thinlai lungrukah Zion thuthlungpui a thleng reng mai tih kha ka mittui hi rawn tla a. Chuan tah chuanin ka sa chhuak ta, tah chuan kan nau Van Lalhriatpuii khanin hla do a rawn chham ta, tikhan hnam zai te kan vawr a, a mak hi ka ti ve khawp mai a, Reiek tlang boruak ina. Reiek tlang kan hawi phei a, Reiek tlang aṭang khan Chawngpuinu Lunglen tlang boruakah khan ka thlir leh a nih chu, Serchhip Kawlri tlang kha. Ka lung hi a ti leng em em mai a, ka sawi chhuak thiam lo a ni, kha laia ka lunglenna nuna kha. Vawiin niah pawh khan ka la sawi chhuak thiam lo a ni. Chuan hetah Kawlri tlanga Bengkhuaia te an awm laia, Lalrumi, Serchhip Lalnu, Bengkhuaia farnu, Lalrumi pawh pasal a zuk neihna hmun ti rawh pa, Reiek tlang hi a zuk mona hmun te. Chuan 2024-a Serchhipa ka chhoh khan Lalrumi number hi a rawn tlan nasa khawp mai ṭhin a, chungte pawh. Chuan vawiin niah helai leilung hmun ngei kan chuan a, kan taksa ngei kan nupa a chuan thei a, amah nunna min petu kan Pathian ina min hruaina, helai hmun thleng thei a min hruaina te hi kan va lawm em. Chuan, hma lang a. Tichuan, hei, vawiinah hianin heti lai tlang te kan han thlen chhanna pakhat kan rilru kan thinlunga awm reng a chuan, hei, pawl chhuak te kan tia, Aadhaar ti lo te, a ṭhen chu electoral roll aṭanga in delete te. Khatiang ang tam tak a kha. A nihna dik tak kan Pathian thu kan lehkhabu ina min kawhhmuhah hian Krista Isua thisen tlanna avanga mithianghlim ni tura a koh hmasak te dinhmun a ni a. Chung ho buaina hrang hrang avang chuan heng lai tlang te pawh kan han chuan a, chung te chu kan sawi chhunzawm zel tura kha a ni a. Tichuan tlang hrang hrangah Zoram mai ni lo, Manipur-ah te, Burma, Bangladesh, Tripura, khatiangah te pawh khan chutiang ang mi chu serhhran number tak tak a kha. Mithianghlim ni tura Lalpan a koh chhuah hmasak, mipuite kawng kawhhmuh tur tur leh mipuiten nakina an la rawn zui tur kalkawng ni si a kha. Vawiin niah heng ho hi census te lo kal mekah, Aadhaar card te maw, electoral roll te an neih loh avanga, khua leh tui leh ram fate an nihna, sorkar mawhphurhna chang thei lova an awm chungchangah te, chung chungchang te chuanin thinlung a kap a. Chuvang chuan chutiang thu avang te chuan vawiin niah hian kan lo chuang chhuak a ni a leh a na. Heng thu te pawh hiti hian kan thusawi, vawiin nia kan thusawiah hian kan sawi ber tur a ni a. Chumi atan chuan kan rawn inbuatsaih a ni tih kha thuhmahruaiah kan sawi a nih chu. Vawiin June ni 22, 2026 maw, Aizawlah nimin lamah kan thleng a. Vawiin niah hian Aizawl kan kal chhan pakhatah chuan hemi pawl chhuahna ram aṭang hian Aadhaar leh Aadhaar lo te, tar pension tih te, ration chungchang te, tun hma lam khan kan au vak vak a. Amaherawhchu dan atanga lo kal a nih angin, Constitution-in a dan min phalsak ang tho bawkin lungawi lohna leh heti lai thu vel te, mi hnuaihnung zawk te nek chepna hmanraw pakhat a nih avangin tiin Constitution remedy tlawh chhanin, Lok Ayukta-ah te case, khinna, khin letna te submit ve ila kan ti a, hei kan ko-ah hian a tla vein kan hria, kal hmasa ten, an lo tih si lo avang a ni a. Amaherawhchu vawiin niah chuan kan ko-ah te a tla ve a, a tul a nih chuan heng kaihhnawih leh census kal mek chungchangah te pawh a tul dan anga zirin Supreme Court te pawh kan thleng zel ang te kan tih a kha. Chumi hmalakna pakhat atan chuan Lok Ayukta-ah lehkha te thehlut turin kan kal a ni a. Tichuan hei Reiek tlang hi kan han tlawh a, tunah hian a tlang chhip tohlawt, lungpui tohlawt atangin thu kan rawn sawi a ni a. Khua te a ṭha vak lo va, chhum te a tam a, duh angin a fiah lo deuh mai thei. Chuan hei Reiek tlang hi tlang awmze nei ve deuh mai a ni a, a history leh pi leh pu te atanga a history lampang te han sawi vak a ngai pawh kan ti lo va. YouTube-ah mi hrang hrangin an sawi nasa a. Amaherawhchu thil chhinchhiah tlak deuh pakhat han thai lan atana ka duh chu. He tlangah hian kal hmasa ten lalna thing an lo han phun, lal lai thing an lo han phun tawh a. Tin, hnehna thing an han phun bawk a. Chung avang te leh hemi Mizoram, eng nge ni, underground hun lai atang pawh a, heti lai Reiek puk te awmze nei deuh an lo hman ṭangkai tawh kha a ni a, Reiek puk pakhat pawh Adulam puk tih te a lo hlawh a, chutiang chuanin kan han thai lang zawk ni ta sela khang thil kha. Aw, chuan amaherawhchu vawiin niah hian a Pathian thu em em zuk luh chilh lutuk lo deuh a han sawi ka duh chu. Tun hunah hian Genesis kan keu let chuan tuilet te kan hria a, kan chhiar a Nova hun lai. Kha kha tuilet a mihring te Lalpan tuilet hmanga a thenfai na chhan a kha, a chhan leh vang taka kha vawiin niah chuan han tarlan a ṭha in ka hria a. Chu chu inpawng nekna in a lo khat ta a tih a nih kha. Mihring te inpawng nekna a an lo khah tak avangin Pathian hriat lohna ah mahni hmasiala, inpawng nekna ramah a lo luh nasat tawh avangin Lalpa lungawi lohna, a thinrimna a lo thleng a, chu chu vanga tuilet kha a ni a. Chutiang chuan Lal Isuan a lo kal leh hun tur a sawi a kha, rukru anga lo kal leh hun tur a ni a. Hetia van chhum zing atanga amah hi lo chhuk thla nul nul tur ang kan tih emaw, leilunga lo ding phut tur ang emaw hian amah a kha kan thlir deuh fo ṭhin a, mahse, eng a ni lo a. Lal Isua hian rukru anga a lo kalna hi, a lo kalna tur hi vawi kua zet, ṭum kua a lo kal dan tura hi a sawi a ni a. Tunah hian hun tawpah kan awm mek a, rukru anga a lo kal lehna, he hnam fate chungah a bik takin, Zofate chungah hian rukru anga lo kal ve lehna chu 2020 aṭang khan COVID-19 kha a hmahruai a ni te kan ti a, kan sawi lang tawh ṭhin a. Chu chu Nova dam lai hun te nen khan a rawn tehkhin a, Nova dam lai ni te ang a ni ang tiin a sawi a. Chu chu tunlaiah hian inpawng nekna kan tih te hi kan hrethiam lo em em a. Hei, rorelna tlang dungah chuan democracy hi inpawng nekna, inpawng nekna a khahna a nia. Party chhunga mi pawh an inpawng nek a, chung chu vawiin nia ruling laiah te pawh hian sawi thawm a awm reng a. Engtik hun lai pawhin ruling pawh ni sela party chhungah hian an ruling lai ngei pawhin inpawng nekna hi a tla zep ve reng a. Chutih laiin opposition aṭang pawhin inpawng nekna a lo lang a. Tichuan mipui aṭang pawhin a dik emaw, dik lo emaw, kan thil hriat dan belhchian dawl lo tak tak hmang te pawhin inpawng nekna a lo lang ṭhin a, chu chu rorelna tlang dungah ni ta sela. Tichuan chu chu democracy hi inpawng nekna a ni tih hi kan zuk hmuh chian a pawimawh em em a. Tin, pakhat lehah chuan mimal nun, mimal nun te te ah hian Pathian thu, Lalpa lehkhabu a kan hmuh leh Lal Isuan min rawn zirtir tak, Bible chhung ti tawh mai ang, Bible tih ṭawngkam han hmang ila. Bible thu zirtirna hi Lal ram a ni a, Lal roreltu ram leh khua leh tui. Khua leh tui chuan chu ram a pe a, tichuan roreltu tur Lal a pe bawk ṭhin a. Chutiang ang chuan, mahse, khamia khua leh tui te nunzia turah khan tun Kristianna khawvelin a rawn thai chhuah leh a chu private property, chu chu inpawng nekna bawk a ni. Naupan tet aṭangin lehkha sikulah kan va zir a, a ti ṭha ber nih tuma inchuhna, intlansiakna khawvelah hna lo awm sela, hna zawn hunah lo zir chhuak tawh a te pawh hna an rawn phar a, hnathawh tur sawrkar hna te emaw, sumdawnnaah pawh ni vek, inpawng nekna a lo ni ta zel ta a, a hralh tam ber nih tumna te, a hlawk ber nih tumna te, a malsawmna dawng, khawvel malsawmna dawng tam ber nih tumna intlansiakna, inpawng nekna a lo ni leh a. Tin, sakhuana lamah vanram kaina tur kawng kan inkawhhmuhnaah individualism an rawn introduce leh a. Chu chu mimal te te a vanram kai tura inkawhhmuhna, lalram zirtirna paih bo vekin mimal te te a, vanram kai tura thih hnu thlarau, vanram kan tih mahni hmasialna a lo ni leh a. Chu mai chu a ni lo va. Kohhranah emaw, sakhaw thil tihnaah emaw, eng emaw hlimna te emaw, thu te a lo tlak apiangin, inthlarau siakna, a hmu sang, a hmu thuk, a hre tam, a chungnung zawk nih tumna inpawng nekna tho a ni tih te, sakhaw tlang dungah pawh a lo ni a, kha kha vawiin niah kan han tarlang ni sela. Tichuan, democracy te, private property te, individualism te, heng ho hi Bible zirtirna, kan Pathian thu zirtirna a ni lo a, kan Pathian thu chuan inpawng nekna te, mahni a, intlansiaka, hnam mipui te intlansiaka, a hlawk ber nih tumna kawng emaw, a hlawhtling nih tumna kawnga intlansiak mur mur lam ni lovin, hmangaihna, inpeizawn tlanna, a harsa zawk te pawh inkaihchhuahna, inchhawmdawlna, khatiang ang kha kan Pathian thu zirtirna a ni a, chung zawng zawng chu hmangaihna in a rawn fun khawm a ni a. Tichuan, thinlungah inremna te, mi tu pawhin kan pawi an lo sawi palh pawh a, ngaihdamna thinlung neih te, chutiang ang chuan inremna nei tur te in Pathian hmaah mi zawng zawng intluk tlanga hmangaihna a nung ho turin, chu nuna chu Pa Pathian leh kan Lalpa Isua Krista rawng kan bawl dan tur min kawhhmuh chu a ni ta a, a thu ang zela awm hi rawngbawlna a ni tih a kha Bible zirtirna a ni a. Mahse, Bible zirtirna a dan thu te chu paih vek a ni a, vawiin niah chuan khawvel zirtirna veka ziah chhuahah, chumi ah chuan kan Pathian rinna pawh kan kalpui avangin mihring number vek a ni a, mihring atanga chhuak zirtirna veka kha mihring number a ni a. Chu chu 666 tia a rawn dah a kha. Chhut thiam chuan chhut rawh se, mihring number a ni a tih a kha. Chu mihring number ni tawh lo a. Lal Isuan min rawn zirtir dan anga rorelna te, nunphung te a lo inpharh hunah, chumi ah chuan Pathian number, mihring number ni tawh loin van lam dan a lo nih tak avangin, chumi zawkah chuan min hruai a tumna kha a ni tih vawiin nia kan han sawi ni leh ta sela. Vawiin nia thu tam tak sawi pawh kan tum lo a, remchanna te a lo awm a, hei Reiek tlang kan han chuan a. Tichuan mihring number, hemi politics leh Kristianna a bik takin ti ang. Tun huna khawvel rawn chuan dartu chu politics hi a ni a, lalram te a lo keh darh tak tawh hnuah politics lo piang chhuakah hian a lungphum a hi a pawimawh em em a, capitalism tih te a la awm a, tin, thil headline lungphum pasarih an rawn phah chhuak a, chu chu Presbyterianism te, private property te, democracy te, capitalism te, individualism te, liberty tih te, zalenna famkim kan tih, Krista a hmangaihna dan a kan nun a, zalenna famkim min tiam a hi khawvel zirtirna pawn sakhua hrang hrangah hian a rawn nei ve a. Mahse, chu chu Lal Isua zirtir dan ni lo. Mihringin a Pathian a zawnna zawka zalenna an rawn ziah chhuah ve a kha, khami kawngah khan kan kal ta zel bawk a. Chutiang chuan lungphum pasarihah tunlai khawvel politics hi a innghat a ni tih te hi kan hriat a ngai a. Chung lungphum zawng zawng chu philosophy hrang hrang lak khawm atanga rem chho a ni a. Pa Pathian atang leh a thlarau atang leh Krista Isua a, a lungphum a kha dah bo daih a nia, an ziak bo daih a, an thai lang ve tho a, mahse, chu mi dan, chu lungphum a inrem chho, rorelna leh hnam nunphung te, ram enkawl dan tur leh thil siam te enkawl dan tur zawng zawng a kha Bible zirtirnaah hian a awm vek a, chung zawng zawng chu hnawl vek a ni a, mihring thiamna leh finna an chher chhuah zel, mihringin a zawn ve atang zel atanga an hmuh chhuah nia, an hriat dan ang zela thil hi induang chho a nia, mihring number vekah kan la awm a. Chuvang chuan sakawlh kan han tih te pawh hian a tu emaw mihring mimal a kha zuk kawh tur chi pawh kha a ni chiah lo va. A zirtirna leh rorelna leh sakhuana kal dan zawng zawng, khawtlang nun, hnam nun, khawvel nunphung hrim hrima hi mihring zirtirna vek a la nih avangin mihring number a nia, chu chu sakawlh a ni. Chu chu Eden huana, Diabola rul nihna a, a lo lut a, a rawn bumna, chumi a buma mi tifing thei a tia mihring thinlunga finna dang a rawn chheh chhuah a kha, a rawn tuh tak a, khami mihring kal zel, inthlahchhawng mihring thinlunga mi finna inchher chhuan zel a kha mihring number chu a ni. Pa Pathian inpuanna leh Fapa Isua Krista a Pa Pathian rawn inpuanna te, Thlarauva a rawn inpuanna te hi van lam number, Pathian number, Pathian nihna, chumi a kan luhna tur divine law kan tih te, divinity kan tih a te kha a ni zawk a. Tuna kan awm dan, kan nunphung leh rorelna zawng zawng hi Pathian hma ding tlak tumah kan la awm lo. Krista thisen tlanna avangin chu divine law-ah chuan kan lut thei a ni. Chumi atan chuan India ram Constitution hian a bikimin kawng a dah a, chumi kawng chu hnamte kalna tur a ni e, tia kha kan sawi ṭhin a ni a. Chutiang bawhzui zel chuan vawiin niah pawh he Reiek tlang te pawh hi kan han chuan ve ta a ni a, remchanna te lain ngaithlatu zawng zawngte, uluk taka thil kan ngaihtuah a ngai a, inpawngnekna in a lo khat ta a hi a ni. Nova dam lai nite ang kha a ni ang, a ti a, Lal Isuan a rawn kuat chhuah tak a kha. Chuvang chuan a singsa leh tawh dawn a, a lalram hi a rawn hun luh a tum tawh avangin lal luih a rawn tum ve tawh a ni tih te kan han sawi ni rawh se. Lai hi kan chhiar ang a. Ring deuh hlekin. Lalpa ṭih hi finna bul a ni a, nimahsela mi âte chuan finna leh zirtirna an hmusit ṭhin. Ka fapa, i pa zirtirna te chu ngaithla la, i nu zirtirna te chu hawisan suh. I lu atan parṭhi mawi tak a ni ang a, i nghawng atan ṭhi ang a ni dawn si a. Ka fapa, misualin an thlem che chuan zawm suh. Haw teh, thisen chhuah turin i chang ang khai, a vang engmah awm lovin pawi khawih lote chu i chang ru teh ang, Seol angin a nung chungin i lem teh ang. An puma khuarkhurma tla angin, thil hlu tak tak te kan nei ang a, rallak sumin kan in tikhat dawn nia, kan zingah lo tel ve la, tangka ip kan inṭawm dawn nia te an tiin, ka fapa, an zingah chuan tel ve suh la, an kawng ata inthiarfihlim rawh. An kete chu thil sual lamah a tlan a, thisen chhuah turin an hmanhmawh ruai ṭhin. Len chu a lo thlawn mai a zar a ni, eng sava mithmuhah pawh. Chungte chuan anmahni thisen an chang a, an nunna chang ru an ni. Chutiang chu a ni hlawkna a duham apiangte kawng chu, a neitute nun a laksak ṭhin. Kawtthlerah finna chu ring takin a au va, kawtthler ṭhuamah te chuan a aw a chhuah a, mipui inkhawmna lai takah a au va, khawpuiah khawluhna kawngkhar bulah chuan a au chhuak a. Nangni mi mawlte u, engchen nge mawlna in ngainat dawn? Engchen nge hmusittute hmuhsitna in hlim ang a, mi âten finna in huat dawn? Ka zilhna che u lamah hian lo hawi rawh u. Ngai teh u, in chungah ka thlarau ka leih ang a, ka thu ka hriattir ang che u. Ka ko che u a, in duh lo va, ka kut ka phar a, tuman in ngaisang lo va, ka remruat zawng zawng chu engmah lovah in ngai zawk a, ka zilhna reng reng in pawm duh lo va. Chuvangin kei pawh in vanduai ni chuan ka nui ang a, in hlauh hun a lo thlen chuan ka nuihsan ang che u. In hlauhna thlipui anga lo thlen a, in vanduaina ṭhawngaleivir anga a lo thlen a, hrehawmna leh manganna in chungah a lo thlen hunin, chutichuan mi ko vang a, nimahsela ka chhang lo vang. Zing takah min zawng ang a, nimahsela mi hmu lo vang. Hriatna chu an huat a, Lalpa ṭihna chu an thlan loh avangin ka remruat pakhat te mah an duh lo va, ka zilhna zawng zawngte chu an ngainep a. Chuvangin anmahni kawng rah chu an ei ang a, anmahni suangtuahnain an tlai ang. Mi Le, tikhan, tuna a rawn chhiar chhuah ang khan, kawtthlerah te, peng ṭhuamah te, lam ṭhuam thumah te, keimahni kaltlangin Lalpa thlarau leh Lalpa chu a au reng a ni. Mahse, kan ngaihsak ṭhin lo a ni tih a te kha kan sawi zawm leh lawk ni rawh se. Ka remruat pakhat te mah an duh lo va, ka zilhna zawng zawngte chu an ngainep a, chuvangin anmahni kawng rah chu an ei ang a, anmahni suangtuahnain an tlai ang. Mi mawlte hnungtawlhna chuan anmahni a that ang a, mi âte hlawhtlinnain anmahni a tiboral ang. Ka thu pawm apiangte erawh chu him takin an awm ang a, thil ṭha lo hlau lovin an awm hle hle ang.